Pèmè nvmchvng maqe dèyaq ra nø zv̀n dvtut vní wál taq vjú røtlv́m dangni nònggùn zí mvyǿe. Vjú røtlv́m ang mvtú rì kadø røt ràe wa we lún dv́ngte dvzaqshì nø shø̀nlv́m íe. Vjú røtlv́m ang mvtú nø ang dangdang ang pv̀npv̀n gvzá v̄le. Wedø vjú røtne wa lòng nø kagǿ svng røtlv́m, kadø røtlv́m, padø dø, pa tiq pv̀n rvt nø røtlv́m, ang wálwál ang pv̀npv̀n vl we íe. Vjú røtne wa lòng taq kagǿí, kagǿ maqí, kagǿ svng røt ràe. Rø nòe wa we v́l ràe. Rà we tiq gǿ mø̀í ni, pà gø mvsháò we tiq gǿí, sháò we tiq gǿ kaq svng kà røtshìlv́m, vrashìlv́m wa we v̄le. Í we akvt røtlv́m wa lòng nø mvmé pv̀n shø̀nlv́m vl yv́ng kèní kàngpè Yesu kaq svng vjú røtlv́m lòng dang shǿn mvyǿ we íe. Mati 6 tut 9 ciq kèní 15 ciq vdóngø namaq vjú èrøt daqnøng dvgvp yadø èrøtnøng wae. Yesu Kristuí angò lamboq í we coqcv́n pèla kaq shvngøt yà ngà we vjú røt kà mvshøl íe. Nøngmaqí vsháshà íe. Tiq taq nø vháng vtvng pè gvray bø̀ng svng vpø̄ ràe wae. Gvray móngdàn laq tuq daq wa we nø shanshér we gvray móng taq nà nøt í dø rvgaq tø̀mø gø laq í daq wa nø røt shvngøt nò we íe. Vní nø ni vrv̀m nøngmaq v́m ràì we v́mpà dèni gø èzí daqshà wa nø røt ràe a lòe. Vshø̀m nøngmaq svng nàléá vnì rì kaq nøngmaqí chuqnaì dø, nøngmaqí vléì rì gø èchuqnashà. Vbì dvløt ra yv́ng nøngmaq mèshølshà ni, mvgvm màshvla long kèní nøngmaq svng shèlutshà. Kadø íe wani móngdàn gø jórnònggùn nvng dvgùng gùngshv̀ng nø dvciq lvpat nàò èíāe, yadø laq í daq wa nø kàngpè Yesuí angò coqcv́n lamboqrì kaq svng shvngøt yà ngà we kà v̄le. Wervtnø vjú røt we taq gvray nøt nø kadø íe wa lòng nøngmaqí mòngkà kèní røì nø røtshì rà we íe. Yohan 14 tut 13 ciq kèní 14 ciq, 15 tut 7 ciq. Yesu wa we nø, ngà bø̀ng taq kèní namaqí kapv̀n èrøtnøng nìnø wepv̀n ni ngàí wáā daqìe wae. Kàngpè Yesuí namaq nø ngà vdòng taq v́l dv̀ng èwànøng nø ngà kà gø namaq vdòng taq vl kvt kèní nø namaq èshòngnøng we kapà èrøtnøng ni, èrøtshìnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge wa nø ang lamboqrì svng shvngøt yà ngà we íe. Dèni shvngø̀mré rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m kaq gø wekà wedø shèngø tnì we íe. Vjú èrø tnò ke vsvng shvdaq daq naq kaq wa dvrè vzí ke ra dø gvray wurí zúshì nø zi ra we nø mvmø̀í màvl wedø nø mvyv́ngshì í we nøngmaqí shálv́m nø gvray kaq kv́mnø tní vjú èrø tnò nø bv̀nlì èwà lú ngò ke bv̀nlì bø̀n daqe. Shvla longe, jø̀ngjǿng vdè nøt shø̀m we í longe. Welòng nø gvray kaq èrø tnò dø a ngí shvmána we, shvbǿna we, nònggùn kù ngà zi we, jejú rvt í nø íe. Vjú mànarnar èrø tnò we vjú, gvrayí zi we vjú íe wa nø cíng ràe. Wervt Vkàng Yesuí mòngkà taq shvngøt dø røt shálv́m dvzaqshì shálv́m vchvknge. Marko 11 tut 24 ciq, namaqí vjú èrøtnøng kvn èrøtshìnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿngà wa èkv́mnøng kèní nø èlún daqnønge wae. Vpè mè nvmchvng maq rìé, kàngpè Yesu kaq vjú rø tnì dvgvp nøngmaq nøt mvcø̀n dvdvm nøt nø gvzá vchvk we íe. Wedø gvray kaq vdè góng gø nøt mvcø̀n gø pvlàcè gø shvngbe ap tvleshì dv̀ng rø tnì kvt nø Gvrayí dvbvng daqe wa lòng v̄le. Marko 11 tut 22 ciq, 23 ciq vdòng taq ø, Gvray kaq èkv́mnøng ngàí jø̀ngjǿng v̄la nìni, ya mvrùl svng nàcírshì nø tìnúng vdòng svng dègupshìvm a lò sórí nøt vdòng vní nøt mànøtshaq kadø shø̄ nò nìnø wedø í rà í ràe wa kv́m we vsvng kagǿ nìgø wegǿ dvpvt nø a ngí shø̀n bǿà dø ni bǿnà lú ngò we íe wae. Wervt nøngmaq nøt nvrø̀m dvtíshìlv́m nø kàngpè Yesuí Yohan 14 tut 1 ciq taq namaq nøt mèdvshànøngni Gvray kaq èkv́mnøng ngà svng gø èkv́mshà wa we íe. Jø̀ngjǿng íe pè mèmaqé. Kàngpè Yesu Kristu nvng màhø̀má mì dv́ngte kv́mnøt taq shvdøngshì nø vjú røt weí nònggùn dvkv́ngshàí wa nø vshoqì sórí dvmv̀n we yayv́ng na ròe.